Mơ̆ng anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơdah. Ră ruai kơmơi sem dlăng amăng tơlơi lŏn ala, tar ƀar anih, tar ƀar mơnuih. Anŭn yơh tơlơi anai ta ƀuh yua hơget ană ƀôn sang ta dŏ čang rơmang, yua hiư̆m ƀơi kơ bruă dŏ kaih truh, lĕ hiư̆m ƀơi bruă kơ thâo jing. Mơ̆ng hlâo truh anai ta dŏ pơtai hrơi, pơtai hrơi nao. Anŭn yơh tơlơi rŭng anai lĕ ayŏng adơi tơña, plơi pla tơña, plơi pla tui duah tui sem lĕ kơmơi tlaih čun, kiaŏ tơ kơmơi ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn lĕ bruă lŏn čar ƀu djơ̆ mơ̆ Yuan yâo, một sớm một chiều ôh. Samơ̆ tơlơi anai lĕ brơi ta thâo him, thâo răng, thâo pơdơ̆ng, thâo kơnang kơ abih bang bruă kơ ta ngă. Anŭn mơ̆ hmâo sa video ƀơi tơlơi mơ̆ng anai ih ƀuh laih, ƀơi màn hình anai. Kơ tơlơi video lŏn anai, lŏn pơ̆ čư̆ mơgơi, čar adih čar anai tơlơi blah ngă. Tơlơi pơsua gơi, tơlơi pơsua ia apui, tơlơi pơkơtưn mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tơlơi pơkơtưn kơna dram gơnam, tơlơi pơkơtưn kơ lŏn čar. Bơ ană ƀôn sang ta pô, Dêga ta pô. Mơi thâo, ană ƀôn sang Dêga ta pô. Kiăng kơ arăng djru kơ ta pô, đôč ta ƀu nao ôh, ta ƀu ngă ôh. Yua anŭn tơlơi tum klum hmâo tui hrơi taih mông, mĕt wa. Anŭn mơi ră ruai dah mơi ruai lu, ƀôdah ta mŭt mač ană tring ƀôn sang Dêga ta kơ ta pô mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai brơi ta pơmĭn. Anŭn yơh ră anai hơdră abih bang bruă găl. Pơjơ̆ găl nơrai kơ ană ƀôn sang Dêga ta kơnơ̆ng ta đaŏ ta thâo krăn ta ƀuh abih bang yơh. Anŭn ih ƀuh, ih ƀuh yơh. Rĭm tơpul djuai mơnuih anai, tơpul đaŏ, lĕ rĭm mơnuih ană ƀôn sang Dêga ta dŏ lăm čar ta pơngư, rĭm tơpul đuaĭ čar adih čar anai. Ta ƀu thâo pơmĭn ôh hơget ta đuaĭ. Ta kăn thâo krăn lơi hơget ta čang. Lăm pluh thŭn arăng krư̆ ta, ta čăm ƀing djai hơdip yơh. Tơlơi mơak mơta sa mơnit đôč ta wơr abih bang. Mơsĕ tui anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ah, kơmơi brơi ih sem dlăng video kơ tơlơi rŭng răng lŏn ala. Yua tui anŭn yơh, arăng hiư̆m arăng, ta hiư̆m ta. Ta kiăng arăng ngă pơ kơ ta, ta khŏm ngă pơ kơ arăng. Ta kiăng arăng djru ta, ta khŏm djru pơ kơ arăng. Anŭn kah ta thâo ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn anai ta ƀuh ră lĕ ƀơi anih tơlơi arăng pơplông ră anai lĕ. Lŏn pơ̆ čư̆ mơgơi, tơlơi tlưh lŏn ala, tơlơi pơtuh pơphao čar anai, čar adih tui hăng Trung Quốc. Lu čar mơkŏn arăng hil nač ñu ih ƀuh. Ƀu djơ̆ riêng čar mơkŏn, čar Việt Nam ñu tui gŏ mơ̆n, ƀing Yuan ñu hil mơ̆n ƀu yơh. Samơ̆ tơlơi ƀing Yuan ñu hil anai, hiư̆m pă lĕ ta ƀuh lĕ. Yua anŭn ta ƀuh lĕ kơ tơlơi ră anai abih bang. Trung Quốc lĕ, tơ ñu mơ̆ng hlâo ƀơi yơh. Ñu hmâo phŭn kha lu, ană ƀiă, ană tring ñu lu. Yua anŭn ƀuh ñu pơhiăp ngă. Čar adih čar anai. Yua hơget ta ƀu pơmĭn ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Čar arăng nao hăng tơlơi sung tang ta kơnơ̆ng ur krao đĭ ta kăn kăn ngă lăm mơ̆n. Ta ƀu ñik tơ ta pô dơ̆ng ră anai. Yua anŭn tơlơi mơi mơdah tơlơi yơh tơlơi ră ruai kơ tơlơi ñu yâo. Tin tức toàn cảnh quốc tế anai kơ tơlơi ră ruai brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh tơlơi pơplông pơphao, tơlơi rŭng čar anai rŭng čar adih. Tơdah sa boh čar đôč hmâo tơlơi rŭng. Anŭn ta ƀu djơ̆ truh truh kơ anai ayŏng ƀôn sang kiăng laih. Lŏn čar ta rơngai yơh. Yua anŭn hă anai lĕ arăng dŏ pơtai hrơi lĕ arăng ƀu kơnă ka ƀuh hơng kơ ta ôh. Anŭn yơh truh 2024 anai, hai mă mơ̆ng 2023. Ñu tui hăng tổng thống Donald Trump ñu lĕ. Kuai tŭ kŭt mŏk djơ̆ kơ ta yơh, đa mă bruă anai. Samơ̆ mông anai tơdah ta ƀu ngă lĕ hiư̆m pă ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn yơh mơi mơdrơi ih sem dlăng tơlơi video mơdrơi. Ơ yơh. Ủng hộ cuộc tập trận, khẳng định đây là một tin tức tuyệt vời. Vilnius cũng lưu ý rằng Hà Lan sẽ huấn luyện cách tái triển khai các đơn vị phòng không mà không cần thông báo trước. Bộ trưởng Quốc phòng Litva Laurynas Kasčiūnas nhấn mạnh rằng lực lượng phản ứng nhanh của NATO đóng vai trò rất quan trọng đối với an ninh của các nước vùng Baltic và kêu gọi việc triển khai và tập trận nhiều hơn của khối trong khu vực. Hiện vẫn chưa rõ việc triển khai Patriot của Hà Lan ở Litva sẽ kéo dài trong thời gian bao lâu. Một khẩu đội của hệ thống phòng không Patriot bao gồm nhiều thành phần chiến đấu như radar, anten, điều khiển hỏa lực và các phương tiện hỗ trợ khác cùng với Anŭn yơh tơlơi ta ƀuh ling kơ han anai prăp met leh dơ̆ng lŏm ta, čar adih čar anai, rĭm čar prăp met sa đôč yơh. Anŭn ta ƀuh ră anai, hiư̆m pă arăng prăp met tơkra phŏk kơtuang kơ ră čang. Đa lŏm mơnuih lĕ ƀuh ta anai ta đaŏ ta ƀu kiăng ngă tơ anŭn ôh. Tui čar arăng yơh rơgơi, čar arăng yơh juă lŏn ala hlâo, čar arăng yơh mơ̆ tơlơi đaŏ hlâo. Yua hơget arăng ƀuh kơ tơlơi anai. Arăng thâo prăp mĕt lŏn čar arăng. Kơna lui teh, kơna lui kơphao. Pơ ta yua hơget ta ƀu thâo prăp mĕt, ta ƀu kiăng ôh hơdip kơ čan ta pô. Kơnơ̆ng anai mŭt arăng yơh. Hiư̆m pă mĕt wa. Tơlơi anŭn yơh kơ mơi rơngot hning kơ ană tring ƀôn sang Dêga ta lĕ. Pih pang bruă hơdră. Pap ñe mĕt wa. Yua anŭn tơlơi tum klum. Hơdră lĕ mă bruă kơ ană ƀôn sang Dêga ta hơget lĕ. Hiư̆m ƀơi ta kiăng ta mă bruă ană ƀôn sang Dêga ta. Yua anŭn brơi ta thâo pơmĭn. Sa čô pô mĕt wa, khua mduôn, ta hmâo tơlơi pơmĭn, ta ƀu dưi ngă bruă ta hmâo tơlơi pơmĭn, samơ̆ ta khŏm pơdah brơi kơ ană čô, pơdah brơi kơ kơnung djuai, ayŏng adơi plơi pla brơi ñu ngă yơh. Ta ƀu dưi rơbeh yơh. Rơnŭk đưm dih ơi yă plơi pla đưm dih ih ƀuh laih. Kơ tơlơi pơkơdơ̆ng, ƀu djơ̆ bruă anai rĭm čar, čar dih blah, čar dih čih, čar dih ngă, čar dih. Mă mơ̆ng rơnŭk Dawid hlâo dih. Ih ƀuh yơh. Yua hơget tui anŭn, yua kơ rĭm čar lĕ arăng hmâo brơi pul laih, arăng prăp mĕt đưm đă arăng hlâo dih yua hăng tơlơi iâu laĭ. Anai hăng bruă mă mơ̆n. Anŭn kơ ƀuh ta ră anai ta ƀu thâo krăn ôh, pih pang bruă anai ngă anŭn soh, ngă anŭn soh, hiư̆m pă anŭn soh mĕt wa. Laih dơ̆ng, rĭm čar arăng prăp mĕt kơphao kơtuang lĕ soh mơ̆ ta kơnơ̆ng đaŏ. Tơlơi đaŏ ƀu mơ̆ soh, đaŏ sa tơlơi yôm pơphan sa tơlơi hiam, đaŏ lĕ kiăng Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi. Đaŏ Ơi Adai brơi hmâo tơlơi pơmĭn, đaŏ Ơi Adai brơi tơlơi kơtang. Yua dah asar ta anai hơdip lŏn ala anai lĕ ñu khŏm hmâo tơlơi rai luč hĭ. Laih dơ̆ng ih khŏm ngă hiam, ta anih anai anih tơlơi lông lăng mĕt wa. Anŭn yơh tơ. Anŭn yua hơget mơi tŭm rup video pơtlon anai tơ ih ƀuh. Ƀu hmâo tơlơi đăp năng ƀuh yơh. Biă mă ñu arăng lĕ ta lĕ čar Nga, čar Mi, NATO yơh, djăp čar tơlơi Thổ Nhĩ Kỳ, tơlơi mơdrŏng sah. Iraq, Iran, mơdah mơdrŏng sah yơh. Yua hơget lĕ arăng lui sang anŏ, lui plơi pla mơ̆n, arăng nao kơsŭng. Prăp mĕt phao kơtuang dŏ dlê rơwe lŏ čư̆ čan. Wê, guai. Nao gum blah čar dih blah čar anai. Pơ ta pô kơnơ̆ng tŭ ơ hnŏm bit, pơdah tơlơi soh Yuan ta kăn kơ khĭn ngă lơ̆m mơ̆n. Laih gum gôp ta kăn gum gôp lơ̆m mơ̆n. Arăng ƀuh yơh tơlơi mơdrŏng sah arăng. Prăk arăng nao mơ̆n, pô arăng nao mơ̆n. Nao djru brơi čar ring kah mơkăn. Pơ ta hlơi ta. Anŭn anai tơlơi mơi mơdah anai lĕ brơi ih ƀuh rup anai lĕ pih pang bruă anai ñu. Brơi thâo pơñen yơh. Ta ƀuh klă ih mĕt wa. Yua anŭn tơlơi hơget ta jing kơčăng. Pih pang bruă ta kiăng tơlơi rơngai. Anih kiăng hmâo tơlơi rơngai ta khŏm ngă kah hmâo tơlơi rơngai. Anŭn anai Yuan ñu pơhiăp Yuan ñu laĭ mơ̆n. Nơi nào muốn có tự do, nơi đó phải có đấu tranh. Anŭn yơh. Ƀu hmâo tự do, tự do ñu laĭ, tự nhiên mà có hmâo ôh mĕt wa. Ih dŏ ƀơi guai ia, ih khŏm wê ia mơ̆n. Ih dŏ ƀơi čư̆, ih khŏm wê čư̆ mơ̆n. Ih dŏ ƀăng ƀuôn, ih khŏm wê ƀuôn mơ̆n. Anŭn kah ñu găl. Yua mơi ƀuh ră anai ană ƀôn sang ta ƀrư̆ tơ kơsam tui, ƀrư̆ tơ kơsam tui yơh. Ră anai kơnơ̆ng thâo ƀing tơnap đơi yơh, ƀing rơngot hning đơi yơh. Thâo ta kơƀlŏk kơ lŏn čar. Thâo mơi thâo lu ană ƀôn sang ta kiăng lŏn čar. Samơ̆ kiăng arăng ngă pơ đôč. Ta ƀu kiăng nao, ta ƀu kiăng djai ôh, ta ƀu kiăng luč kơ prăk ôh, ta ƀu kiăng arăng ngă kơ prăk dram gơnam ôh. Ƀu yơh. Samơ̆ tơlơi anŭn kơtŭ yua kơ ta. Ta hlơi ta. Kiăng arăng nao djai pơ kơ ta. Mrô sa ta kiăng khŏm nao kơ ta pô. Anŭn kah hăng tơlơi gêh găl mĕt wa. Yua anŭn mơi dŏ ră anai tơlơi tum klum hăng tơlơi ruă ruê. Kơ ană ƀôn sang čư̆ čan Dêga ta brơi ta ih pơñen ƀuh pih pang. Hơdră tơlơi khăp lŏn čar. Hiư̆m pă. Arăng hiư̆m arăng ta hiư̆m ta. Khua Yêsu ñu laĭ mơ̆n. Ih ƀuh ñu laĭ. Ih kiăng arăng ngă pơ ih, ih khŏm ngă kơ arăng hlâo. Anŭn kah, anai kơ kiăng arăng ngă pơ ta, ta ƀu kiăng ngă pơ arăng ôh. Hiư̆m pă anŭn ngă. Ta ƀu nao pơdah ôh. Ta ƀu gir ôh, ta ƀu lŏ gŭ kơ arăng ôh. Hiư̆m pă arăng thâo lŏ gŭ kơ ta. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơ̆n mơdah tơlơi yơh tơlơi. Mơ̆ng anai pơ anăp hmâo tơlơi rŭng răng ih ƀuh yơh. Tơlơi rup pơtlon anai. Tơlơi prăp mĕt teh dâu, tơlơi prăp mĕt phao kơtuang, tơlơi prăp mĕt rơđa lŏm ta, pă ñu či nao anai, hlơi ñu ngă. Anŭn yơh, ñu pơgang lŏn čar, čar ƀơi hmâo tơlơi rŭng čar anŭn ñu nao yơh. Anŭn Jrai New Free hmâo tơlơi mjưh tơlơi yet lĕ, bơni abih bang mĕt wa, yang ƀôn sang khăp, yang hmâo mơnit mông, mơ̆ng mơđung tơ̆ng krăp hrơi mông. Jrai New Free anai, bơni abih bang.